ܕܥܢܟܒܐ النموذجية ܩܕ ܗܝܘܐ ܩܡ ܝܗܒܐ ܠܢ ܐܝܐ ܦܘܪܣܐ ܩܡ ܫܪܚ ܠܗ ܐܘܐ ܙܘܝܚܐ. ܒܦܘܪܣܐ ܕܝܘܡܐ ܬܒܝܠܝܐ ܕܠܫܢܐ ܝܡܝܐ، ܕܝܠܗ ܬܘܚܒܐ ܕܗܘܐ ܒܣܝܩܘܡܐ ܕ21 ܒܝܪܚܐ ܕܫܒܛ ܡܢ ܟܠ ܫܢܬܐ، ܡܫܘܬܦ ܠܗܘܢ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܡܢ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܪ̈ܘܫܡܝܐ ܒܐܪܒܝܠ، ܐܢܝ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܣܘܪܐ ܒܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܘܬܪܒܝܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ ܘܐܘܡܢ̈ܐ ܣܘܪ̈ܝܝܐ، ܒܡܪܝܙܬܐ ܕܚܕ ܙܘܝܚܐ ܦܪܝܫܐ ܒܐܗܐ ܦܘܪܣܐ. ܒܫܘܬܦܬܐ ܕܡܢܝܢܐ ܡܢ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܣܘܪ̈ܝܝܬܐ ܘܡܠܦܢ̈ܐ ܘܚܝܘܪ̈ܐ ܬܪܒܝܝ̈ܐ ܘܡܙܕܝܠܢ̈ܐ ܒܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܘܗܕܪܬܐ ܕܡܫܬܩܠܢ̈ܐ ܡܕܒܪ̈ܢܝܐ ܘܬܪܒܝܝ̈ܐ ܘܣܦܪ̈ܐ ܘܡܓܘܒܝ̈ܐ ܘܟܢܫܐ ܡܝܩܪܐ، ܘܐܗܐ ܓܘ ܡܕܪܫܬܐ ܕܥܢܟܒܐ ܛܘܣܝܬܐ ܓܘ ܪܘܣܬܩܐ ܕܥܢܟܒܐ ܒܐܪܒܝܠ. ܘܡܫܘܪܐ ܠܗ ܙܘܝܚܐ ܒܡܩܪܒܬܐ ܕܙܡܪܬܐ ܕܠܫܢܝ ܒܝܕ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܡܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܡܕܪܫܬܐ ܕܐܪܒܥܝܠܘ ܣܘܪܝܝܬܐ. ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܡܘܩܪܒ ܠܗ ܡܝܩܪܐ ܪܡܝ ܢܘܪܝ ܣܝܘܫ ܩܝܘܡܐ ܕܪܘܣܬܩܐ ܕܥܢܟܒܐ ܚܕ ܡܡܠܠܐ ܒܐܗܐ ܦܘܪܣܐ. ܚܘܬܬ ܠܗ ܓܘܗ ܥܠ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܐܡܝܢܘܬܐ ܕܡܦܠܚܬܐ ܕܠܫܢܐ ܝܡܝܐ ܝܘܡܐܝܬ ܓܘ ܚܝܘܬܐ، ܘܐܕܫܝܘܬܐ ܕܐܝܬ ܓܘ ܐܩܠܝܡܐ ܕܟܘܪܕܣܬܢ ܕܥܝܪܩ ܡܢ ܟܘܝܢ̈ܐ ܘܠܫܢ̈ܐ ܡܫܚܠܦ̈ܐ، ܘܫܒܝܠܐ ܕܢܛܪܬܐ ܘܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܐ ܝܡܝܐ. ܐܬܝܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ تأكيد ܗܘܕܘܟ ܟܠܢ تمسكاً ܓܘ ܕܡܦܠܘܚܬܐ ܕܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܠܫܢܐ ܕܝܡܐ، بشكل يومي ܓܘ ܕܟܠ مفاصل ܕحياة. ܒܠܟܐ ܕܟܒܝܪܐ ܬܢܝܬ̈ܐ ܠܐ ܒܥܒܕܢ استخدام ܓܘ ܕܣܘܪܬ، ܡܘܕܝܬܘܢ عفواً، لأنه ܐܘ ܒܠܝ ܦܝܘܓܠܘ. ܟܐ ܒܢ ܡܛܦܢܐ فكرة ܐܘ ܩܐ ܠܗ غاية. ܐܬܝܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ تأكيد ܗܘܕܘܟ ܠܕܗܝ تنوع ܕܐܝܬܢ ܓܘ ܕܟܘܪܕܣܬܢ، ܠܕܗܝ ܫܘܦܐ ܕܐܝܬܢ، ܠܕܗܝ مساحة ܕܐܝܬܢ، ܟܠ ܠܫܢܐ ܗܘܐ ܒܘ ܡܚܙܝ ܓܢܗ، ܐܢ ܣܘܪܬ ܗܘܝܐ، ܟܘܪܕܝ، ܥܪܒܝ، ܬܘܪܟܡܢܝ، ܟܠ لهجة، ܟܠ ܠܫܢܐ، ܟܠ لهجات. مساحة ܗܘܐ ܐܝܬܢ ܕܦܠܚܐ، مساحة ܗܘܐ ܐܝܬܢ ܐܢ ܐܚܢܝ ܟܒܘܚ ܟܣܘܪ̈ܝܐ، ܐܘ ܐܢܝ ܕܡܚܟܝ ܓܘ ܕܐܝ ܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܐܝ ܠܫܢܐ ܡܩܘܚ ܠܗ، ܐܝ ܠܫܢܐ ܒܘܫ ܗܘܕܘܟ ܠܗ ثابت، ܒܘܫ ܗܘܕܘܟ ܠܗ ܡܘܚܙܝܐ، ܐܝ قرار ܒܝܕܢ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ قرار ܒܝܕ ܕܚܢܐ، مختلف. ܐܚܢܝ ܡܩܡ ܕܡܣܟܝܘܟ ܓܘܗ، ܐܚܢܝ ܡܩܡ مع الأسف ܠܐ ܢܚܦܘܟ ܓܘܗ، لأنه ܟܒܝܪܐ ܢܩܠܬܐ ܘܡܢܕܝ ܕܚܙܘܟ ܠܗ ܢܚܦܘܬܐ ܐܝܬܢ ܒܝܕ ܠܫܢܐ. ܘܐܝ ܒܓܢܗ ܢܚܦܘܬܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܢܚܦܘܬܐ ܗܘܐ ܠܢ ܓܘ ܠܫܢܐ. ܥܢܟܒܐ ܐܕܝܘܡ مؤهل ܝܠܗ ܟܠ مقاييس، إنه ܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ ܡܚܙܐ ܓܘܗ ܚܕ عنوان رئيسي. ܒܠܟܐ ܕܐܝܬܢ خلل ܪܒܐ، ܐܝ ܥܕܢܐ ܚܙܢ ܘܚܘ وجهة نظر شخصية ܝܠܗ، خلل ܪܒܐ ܐܝܬܢ ܓܘ ܕوسائل ܕܡܛܦܘܝܐ ܕܐܝ ܠܫܢܐ ܐܠ ܕܝܠܘܦ̈ܐ، ܐܠ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ. ܕܘܙ، ܪܒܝ ܢܙܪܘ، مدير عام التعليم السرياني، ܠܐ ܝܠܗ ܡܩܨܪܐ، ܐܚܘܢܐ ܟܠܕܘ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܓܘܢܝܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܩܨܪܐ، ܐܚܢܝ كقائمقامية ܒܠܟܐ ܕܡܩܨܪܐ ܝܘܚ، ܒܣ ܕܟܘܕ محاولة إنه ܠܐ ܗܘܚ ܡܩܨܪܐ. ܓܘ ܕقرارات إدارية مثلاً ܕܟܘܕ ܚܕ فرض ܦܝܫܝ ܦܐܫ ܥܒܝܕܐ ܐܝ ܠܫܢܐ ܡܘܦܠܚܐ ܓܘ ܕܟܠ ܕܘܟܘ̈ܬܐ عام، ܕܘܟܘ̈ܬܐ ܓܘܢܝ̈ܐ، محلات، شوارع، مرافق تجارية، ܟܠ. ܒܣ ܐܝ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ كافي. ܐܝܬܢ خلل ܓܘ ܕܙܪܥܬܐ ܕܐܝ ܠܫܢܐ ܓܘ ܕܝܠ̈ܐ، ܐܝܬܢ خلل ܓܘ ܕܙܪܥܬܐ ܕܐܝ ܠܫܢܐ كقناعة ܓܘ ܕܒܝܬܘ̈ܬܢ، ܓܘ ܕܫܘܠܢ̈ܐ ܝܘܡܝ، ܚܝ̈ܐ ܝܘܡܝ ܕܝܕܢ. حتى ܒܠܟܐ ܕܐ ܓܘ ܕܒܝܬܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܕܘܢܝ ܕܟܙܐ ܬܥܛܝ إنه ܠܫܢܐ ܢܘܟܪܝܐ ܕܦܝܫܝ ܡܘܦܠܚܐ. ܠܐ ܒܙܪܪ ܐܓܪ ܠܫܢܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܦܚ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܒܝܪܐ ܛܒܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܒܝܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܩܕ ܗܝܐ ܒܢ ܡܚܟܘ ܓܘ ܕܠܫܢܐ، ܐܝܒܢ ܗܘܕܘܟ ܠܗ استثمار. ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ معناها إنه ܠܫܢܢ ܐܚܢܝ ܠܫܢܐ ܕܝܡܐ ܫܒܩܚ ܠܗ. ܘܐܦ ܡܫܘܬܦ ܠܗܘܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܡܕܪܫܬܐ ܕܚܡܘܪܒܝ ܣܘܪܝܝܬܐ ܒܡܩܪܒܬܐ ܕܥܘܢܝܬܐ ܕܐܢܐ ܫܒܪܐ ܛܢܢܐ، ܥܡ ܚܕ ܡܚܙܝܐ ܕܡܡܬܠܬܐ ܚܘܬ ܡܚܘܝܢܐ ܕܒܢܝ̈ܢܫܐ ܥܒܕܝܢ. ܘܡܘܩܪܒ ܠܗ ܡܝܩܪܐ ܢܙܪ ܚܢܐ، ܡܕܒܪܢܐ ܓܘܢܝܐ ܕܝܘܠܦܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܒܘܙܝܪܘܬܐ ܕܬܪܒܝܬܐ ܒܚܘܟܡܐ ܕܐܩܠܝܡܐ ܕܟܘܪܕܣܬܢ، ܡܡܠܠܐ ܒܐܗܐ ܦܘܪܣܐ. ܚܒܝܫ ܠܗ ܡܢܗܪܬܐ ܒܘܬ ܝܘܡܐ ܬܒܝܠܝܐ ܕܠܫܢܐ ܝܡܝܐ، ܘܡܫܘܬܦܢ̈ܐ ܒܡܪܝܙܬܐ ܕܐܗܐ ܙܘܝܚܐ ܘܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܚܡܝܬܐ ܕܐܗܐ ܠܫܢܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܕܠܫܢܐ ܕܝܡܐ. ܗܠܒܬ ܚܕܟܡܐ ܬܢܝܬ̈ܐ ܟܒܝܪܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ قائمقام ܟܡ ܐܡܪܘ، ܐܠܗܐ ܢܛܪ، ܐܢܝ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܓܪܓ ܟܠ ܙܪܘܦ ܠܗܘܢ ܒܝܢ ܐܢܫ̈ܐ. ܝܕܥܚ ܠܗ ܩܕܡܝܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܕܠܫܢܐ، ܟܡܐ ܐܝܬ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܓܘ ܕܒܪܢܫܘܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܒܪܐ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܥܒܕ ܠܗܘܢ دفاع، ܟܐ ܒܝܗܘܐ ܩܪܝ ܗܘܘ ܓܘ ܕܠܫܢܗ، ܟܐ ܒܝܗܘܐ ܚܟܝ ܗܘܘ ܓܘ ܕܠܫܢܗ، سلطات ܕܐܝܐ ܕܘܠܐ ܟܡ ܡܚܝܐ ܠܗ ܩܛܠ ܠܗ 11 ܐܢܫ̈ܐ. ܐܘܐ ܝܘܡܐ ܦܝܫ ܠܗ ܡܫܡܗܐ ܓܘ ܕܬܫܥܝܬܐ، ܘأمم المتحدة ܐܡܪܚ ܠܗ، ܝܢ ܐܘܡܘܬ̈ܐ ܡܚܝܕ̈ܐ، ܟܐ ܡܘܕܐ ܠܗ ܝܘܡܐ ܪܘܫܡܝܐ ܕܠܫܢܐ ܕܝܡܐ. ܗܠܒܬ ܡܢ ܫܢܬܐ 2000 ܡܫܘܪܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܙܘܝܚܐ ܓܘ ܕܐܢܝ، ܐܘܐ ܝܘܡܐ. ܘܐܚܢܝ ܚܫܒܢ ܚܕ ܡܢ ܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܐܡܝܢܐܝܬ ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܡܙܘܝܚܐ ܓܘ ܕܐܝ ܝܘܡܐ. ܗܠܒܬ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܙܘܝܚܢ، ܒܬ ܐܝܬܢ ܓܘܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ. ܐܕܝܘܡ ܚܕܟܡܐ ܐܡܪܚ ܠܗ دوائر حكومية، ܚܕܟܡܐ مؤسسات، ܝܢ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܫܘܠܛܢܝ̈ܐ ܗܘܝ ܝܢ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܗܘܝ، ܡܫܘܪܟܐ ܘܒܚܕܕܐ ܓܘ ܕܐܝ ܦܘܠܚܢܐ، ܡܢܗ ܡܢ ܕثقافة سريانية ܐܡܪܚ ܠܗ، ܝܢ قائمقامية، ܘܗܪ ܗܕܟ قسم اللغة السريانية ܓܘ ܕكلية التربية، ܗܪ ܗܕܟ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܓܘ ܕاتحاد الأدباء. ܐܝ ܫܘܠܐ مشتركة ܟܐ ܗܘܐ ܠܗ ܛܝܡܐ ܒܘܫ ܒܣܝܡܐ أكيد. ܗܠܒܬ ܐܚܢܝ ܐܡܝܢܐܝܬ ܟܐ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܐܣܐ ܕܟܠ ܐܘܡܬܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܘܝܠܗ ܐܪܥܐ. ܫܘܠܢ ܝܠܗ ܐܚܢܢ، ܝܠܗ ܚܡܚ ܠܗ ܠܫܢܢ ܡܢܗ ܡܢ ܕܡܪܕܘܬܐ، ܡܢܗ ܡܢ ܕܪܒܝ ܟܠܘ، أكيد ܕܝܠܗ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܠܟܫܝܪ̈ܘܬܐ ܟܒܝܪ̈ܐ ܓܘ ܕ ܗܪ ܗܕܟ ܪܒܝ قائم مقام ܘܪܒܝ مدير بلدية ܐܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܫܘܠܐ ܐܚܪܢܐ ܒܘܫ ܗܡ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܡܢܗ ܡܢ ܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܐ ܘܚܡܝܬܐ ܕܐܪܥܐ. ܘܐܝ ܡܢܕܝ ܦܘܚ ܦܝܫܐ ܓܘ ܕܐܪܥܢ ܓܘ ܕܬܫܥܝܬܢ، ܐܝ ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܝܬܢ ܐܟܐ جذور ܓܘܗ، ܗܠ ܫܘܐܠ ܦܝܫܢ ܒܒܘ̈ܬܢ ܚܘܡܝܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܝ ܗܠܒܬ ܡܢܗ ܡܢ ܕܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܐܟܐ ܐܢ ܗܘܝ ܩܘܪ̈ܕܝܐ، ܐܢ ܗܘܝ ܫܪܟܐ ܕܐܚܪ̈ܢܐ ܐܢܝ ܕܚܝܘܚ ܡܢܢ. ܘܐܦ ܡܫܘܬܦ ܠܗܘܢ ܬܪܬܝܢ ܡܢ ܝܠܘܦܝܬ̈ܐ ܕܡܕܪܫܬܐ ܕܐܠܒܫܪܐ ܒܡܩܪܒܬܐ ܕܚܕܐ ܙܡܪܬܐ ܒܐܗܐ ܦܘܪܣܐ. ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܝܗܘܐ ܡܫܘܚܬܐ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܢܝܣܢ ܝܪܚܐ ܕܗܒܒ̈ܐ، ܕܦܝܫ ܠܗ ܡܘܩܪܒܬܐ ܒܝܕ ܥܠܝܡܐ ܝܠܘܦܐ ܐܫܘܪ ܕܢܚܐ. ܫܥܪܐ ܕܢܝܣܢ ܝܪܚܐ ܕܗܒܒ̈ܐ. ܙܒܢܐ ܕܡܢ ܟܠ ܙܒܢܐ ܢܨܚ، ܪܡܙ ܠܝ ܒܫܬܩܐ ܘܐܫܒܚ، ܠܗܘ ܕܒܟܠ ܫܘܦܪ̈ܐ ܢܨܚ، ܠܚܘܪܫܘܬܝܗܝ ܕܗܘܝ ܠܢ ܢܦܨܚ. ܒܗ ܫܘܚܝܢ ܟܠ ܗܒܒ̈ܐ ܘܐܝܠܢ̈ܐ، ܘܙܪ̈ܥܐ ܘܥܣܒ̈ܐ ܘܗܢܐ، ܟܠ ܒܫܘܦܪܐ ܕܒܚܝ، ܐܝܟ ܐܪܙܐ ܕܠܒܢܢ ܫܘܚ. ܘܪ̈ܕܐ ܘܗܒܒ̈ܐ ܟܢܫ ܗܘܐ، ܘܪܝܚܢܐ ܕܟܠ ܓܢܣܐ ܚܡܠ ܗܘܐ، ܘܒܝܬ ܓܙܝܐ ܡܢܗܘܢ ܡܠܗܘܐ ܗܘܐ، ܘܕܒܪܢܫܐ ܒܗܘܢ ܢܬܚܫܚ، ܙܝܬܐ ܘܕܩܠܐ ܥܡ ܠܘܙܐ، ܘܐܣܐ ܘܛܪܘܓܐ ܘܟܘܣܐ، ܠܐܢܫܐ ܡܩܢܐ ܒܗܘܢ ܪܘܙܐ، ܠܐܠܗܐ ܢܫܒܚ. ܘܡܘܩܪܒ ܠܗ ܡܝܩܪܐ ܡܕܒܪܢܐ ܕܬܪܒܝܬܐ ܕܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܐܪܒܝܠ ܚܕ ܡܡܠܠܐ ܒܐܗܐ ܦܘܪܣܐ، ܚܘܬܬ ܠܗ ܓܘܗ ܥܠ ܦܨܝܚܘܬܐ ܒܐܗܐ ܝܘܡܐ ܦܪܝܫܐ ܩܐ ܠܫܢܐ ܝܡܝܐ، ܘܐܕܫܝܘܬܐ ܕܠܫܢ̈ܐ ܓܘ ܐܩܠܝܡܐ، ܘܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܡܦܠܚܬܐ ܕܐܘܪ̈ܚܬܐ ܝܘܠܦܢܝ̈ܐ ܒܚܡܝܬܐ ܘܦܪܣܬܐ ܕܠܫܢܐ ܝܡܝܐ. أكيد ܚܕ ܦܨܚܘܬܐ ܪܒܬܐ ܝܠܗ ܛܠܢ إنه جميع ܘܓܚ ܚܕ ܡܕܪܫܬܐ ܡܢ ܡܕܪ̈ܫܝܬܢ، ܐܢܝ ܕتقريباً ܐܝܬܠܢ ܥܢܟܒܐ 20 ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ، ܝܠܗ ܚܕ جزء مهم وعزيز ܝܠܗ ܐܠܢ ܓܘ التربية، ܓܘ ܣܢܘܪ̈ܐ ܕتربية ܕܝܕܢ، حدود التربية ܕܝܕܢ. أكيد ܝܘܡܐ ܡܦܨܚܢܐ ܝܠܗ ܐܕܝܘܡ إنه احتفال ܥܒܕܚ ܓܘ ܕܠܫܢܐ ܕܝܡܐ. دائماً ܟܐܡܪܚ ܗܘܝܬܐ ܕܟܠ ܡܠܬܐ ܘܟܠ شعب ܓܘ ܕܠܫܢܐ ܕܝܕܗ ܝܠܗ. ܘܐܚܢܝ ܠܫܢܢ ܚܫܒܘܢܝ ܒܘܫ ܥܬܝܩܐ ܝܠܗ ܡܢ ܟܠ ܠܫܢܐ ܐܚܪܢܐ، ܦܚܩܢ ܝܠܗ ܦܨܚܚ ܓܘܗ ܘافتخار ܥܒܕܚ ܓܘܗ ܘܦܠܚܚ ܕܡܢܛܚ ܠܗ ܒܘܫ ܬܩܡܐ. ܗܡ ܗܕܟ ܐܚܢܝ ܝܥܢܝ ܚܕ ܦܨܚܘܬܐ ܝܠܗ ܛܠܢ كتربية ܕܝܕܢ، ܚܙܘ ܐܓܪ ܚܝܪܘܟ ܓܘܗ ܚܕ تنوع كبير ܪܒܐ ܐܝܬ ܒܗ، ܐܝܬ ܒܝ ܐܡܪܢܘܟܘܢ ܟܠܗܘܢ ܠܫܢ̈ܐ ܚܕ فخر ܝܠܗ ܛܠܢ ܓܘ ܕعراق ܕܝܕܢ، بشكل خاص ܓܘ ܕكردستان، ܟܠܗܘܢ ܠܫܢ̈ܐ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܕܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܕܝܕܢ. ܐܢ ܐܡܪܚ ܠܫܢܐ عزيزة ܐܠܢ اللي هو ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܡܢܢ ܫܒܒ̈ܢ ܩܘܪ̈ܕܝܐ ܘܥܪ̈ܒܝܐ، ܘܐܝܬܢ أرمني ܘܐܝܬܢ سرياني ܘܐܝܬܢ إنجليزي ܘܐܝܬܢ ألماني، ܝܥܢܝ ܟܠܝܗܝ تنوع موجود ܝܠܗ، ܐܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܦܨܚܢܐ ܝܠܗ، لأن دائماً ܐܚܢܝ ܟܐܡܪܚ ܓܘ تنوعܢ ܒܘܫ ܟܠܒܝܘܚ، ܒܘܫ ܩܘܝܘܚ. ܒܣ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܟܐ ܒܢ ܐܓܕܢ ܐܠܗ ܐܟܐ ܐܕܝܘܡ، ܕܐܟܝ ܕܟܡ ܣܒܩܝ ܠܝ ܐܚܘܢܝ ܟܟܐ ܪܡܝ، ܪܒܝ ܢܙܪ، ܘܟܠ ܐܢܝ ܕܚܟܐ ܠܗܘܢ ܩܕܡ ܡܢܝ، ܚܫܒܘܢܝ ܠܐ ܟܐ ܒܣ ܚܟܘܚ، ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܢ فعل. ܚܕ فرصة ܝܠܗ ܪܒܬܐ ܛܠܢ، ܕܐܢܐ كبيرة ܕܚܙܢ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܗ ܐܚܘܢܝ ܪܡܝ، ܝܥܢܝ ܕܠܐ ܚܟܘܚ ܦܠܓܐ ܬܢܝܬܝ ܕدخيل ܡܢ ܠܫܢܐ ܐܚܪܢܐ. ܘܐܝܬ ܡܐ، لأن دائماً ܐܝ لغة ܕܠܐ ܝܠܗ ܦܘܚܠܐ، الأسس العلمية ܠܘܝܐ، ܚܫܒܘܢܝ ܠܐ ܟܐ ܗܘܝܐ سليم. ܐܢܐ ܕܐ ܠܐ ܝܘܢ ܩܪܝܐ ܫܘܡܐ ܟܘܪܕܝ، ܕܘܙ ܝܠܗ ܠܝܦܐ ܝܘܢ ܟܘܪܕܝ ܘمخاطبات ܟܘܪܕܝ ܟܘܢ كمدير تربية، لكن ܗܪ ܠܐ ܝܘܢ ܩܪܝܐ لغة كردية ܓܘ ܕمدرسة. فتى ܗܕܟ ܡܚܟܝܬܝ ܐܝܟܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܕܡܕܪ̈ܫܝܬܢ ܓܪܓ ܒܘܫ اهتمام ܥܒܕܚ، لأن ܐܝ فرصة ܕܒܐܝܕܢ ܝܠܗ ܓܪܓ ܥܒܕܚ ܠܗ استغلال. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܟܠܢ ܟܐ ܬܚܪܚ وخاصةً ܐܝ جيل ܕܝܕܢ، ܓܘ ܕܫܢ̈ܐ ܩܕܡ انتفاضة، ܚܪܝܡܐ ܝܘܚ ܡܢ ܕܐܝ ܡܢܕܝ، ܟܝ ܚܕ ܡܢܢ ܠܐ ܝܠܗ ܩܪܝܐ ܚܕ حرف ܓܘ سرياني، ܐܓܪ ܡܢܕܝ ܟܝܕܥܘܚ ܗܘܐ ܠܗ، ܗܘܝܐ ܒܣܡܬܐ ܥܕܬܐ، عن طريق ܥܕܬܐ ܝܠܦܘܚ ܗܘܐ ܠܗ. لكن ܓܘ طرق علمية ومن خلال المدرسيات ܠܐ ܝܘܚ ܠܝܦܐ ܟܘ ܡܢܕܝ. ܒܣ ܡܢ ܫܬܐ ܕ91 ܡܢ انتفاضة ܒܪܐ ܠܗ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܗ ܪܒܝ ܢܙܪ، ܒܪܐ ܠܗ ܐܝ ديمقراطية، ܒܪܐ ܠܗ ܐܝ تشجيع، وأكيد ܝܥܢܝ ܓܪܓ ܠܐ ܡܢܫܘܚ، ولو ܐܚܢܝ طماعين ܝܘܚ ܒܘܫ ܟܐ ܒܚ ܡܢ وزارة التربية، وزارة التربية ܓܘ ܕحكومة ܕإقليم ܩܕ ܠܐ ܝܢ ܩܘܨܝܪܐ ܡܢܢ. ܝܥܢܝ ܟܐ ܬܚܪ ܪܒܝ ܢܙܪ ܓܘ ܕ91 ܒܕܐ ܠܗ ܦܝܫ ܠܗ مديرية، ܓܘ ܕ95، 96 ܐܓܪ ܠܐ ܝܘܢ غلط، ܦܝܫ ܠܗ مديرية عامة. طبعاً دائماً الهيكلية ܡܩܕ ܪܒܬܐ ܦܝܫܐ، بمجال العمل ܒܘܫ ܟܒܝܪܐ ܟܐ ܦܐܫ. ܘܐܦ ܡܫܘܬܦ ܠܗܘܢ ܝܠܘܦ̈ܐ ܕܡܕܪܫܬܐ ܕܐܘܪ ܣܘܪܝܝܬܐ ܒܡܩܪܒܬܐ ܕܚܕ ܦܨܘܠܐ ܡܢ ܪܩܕܐ ܥܡܡܝܐ ܒܠܒܝܫܬ̈ܐ ܬܐܪ̈ܝܟܝܐ، ܡܩܪܒ ܠܗܘܢ ܝܠܘܦ̈ܐ ܕܡܕܪܫܬܐ ܕܐܪܒܥܝܠܘ ܣܘܪܝܝܬܐ ܣܘܓܝܬܐ ܕܡܬܐ. ܘܚܘܬܡܐ ܕܐܗܐ ܙܘܝܚܐ ܝܗܘܐ ܙܡܪܬܐ ܕܚܘܒܐ ܕܝܡܐ ܕܦܝܫ ܠܗ ܡܘܩܪܒܬܐ ܒܝܕ ܝܠܘܦ̈ܐ ܕܡܕܪܫܬܐ ܕܝܙܕܢ ܕܘܚܬ. ܘܚܫܚܬܐ ܝܠܗ ܠܡܬܚܘܪܐ ܕܫܘܬܐܣ̈ܐ ܡܫܘܬܦܢ̈ܐ ܒܡܪܝܙܬܐ ܕܐܗܐ ܙܘܝܚܐ ܝܗܘܘ ܟܠ ܡܢ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܓܘܢܝܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܘܐܡܢ̈ܐ ܣܘܪ̈ܝܝܐ ܒܘܙܝܪܘܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܒܐܪܒܝܠ، ܘܩܝܘܡܘܬܐ ܕܪܘܣܬܩܐ ܕܥܢܟܒܐ، ܘܡܕܒܪܢܘܬܐ ܓܘܢܝܬܐ ܕܝܘܠܦܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܒܘܙܝܪܘܬܐ ܕܬܪܒܝܬܐ ܒܐܪܒܝܠ، ܘܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕܬܪܒܝܬܐ ܕܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܐܪܒܝܠ، ܘܡܢܬܐ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܒܟܠܝܬܐ ܕܬܪܒܝܬܐ ܓܘ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܨܠܚ ܐܠܕܝܢ ܒܐܪܒܝܠ.